بلوچستان نا مختلف ڈسٹرکٹ آتے ٹی کہ ارے، صوبائی حکومت یا وفاقی حکومت نا کنڈ آن کہ ارے، ہرا غریب آتے کہ فنڈ آک بریرہ، ہرا زکوٰۃ خیرات آک رمضان شریف نا کہ ارے تو اٹ بریرہ، او بیت المال نا ذریعہ اٹ بریرہ۔ بیت المال، ولے بدقسمتی دادے ضلع سوراب ءِ کہ ارے، دا ٹائم اسکان ضلع مننگ کہ 6 آن 7 سال مننگ ٹی ءِ، لیکن دا ٹائم اسکا بیت المال نا کہ ارے ہچو دفتر اس داڑے فعال متو۔ ہراڑان غریب طبقہ کہ ارے کافی مایوس ءُ، انتئے کہ او سالانہ غریب کن یا کہ ہرا مزدور طبقہ ءِ، اوتے کہ ارے راشن آن ہلتے مختلف ضرورت اشیاء کہ ارے بریرہ، بیت المال نا ذریعہ ٹی اوتے ملرہ، چاہے موسم گرما مرے یا موسم سرما، داڑتون کا موسم تیٹی اوتے ملک، لیکن ولے سوراب نا دا ٹائم اسکا بیت المال فعال اف۔ او بھاز بننگ آ تو بسنو، غریب ءِ اینو اسکا نن تو خنتنن کہ اسٹ اسیس سر کرے غریب اسے کہ بابا دا سرکار نا فنڈ ءِ نن نم کہ ایسرن۔ دا گڑا ءِ اینو اسکا نن خنتنن، او چنکی آن بھلن مسٹ۔ دا حد اسکا کنے یات بفک کہ اسٹ 13 آ کنا اراٹی نی غریب اسے، دا اسہ فنڈ اسے دا نا کنے اِلے، اوڑا پین اسہ غریب اس یا چوری یا جنوزان اس ای خنتنٹ، ایہن بنگنن، بس نے، دا گڑا نن بنگنن، ننے رسینگتنے۔ او قسم کننگ نا سے داخسو گڑاس نن دا فنڈ آن سرکاری آ خنتنن۔ ابا بھلاک بسرو، میر متربر آک بسرو تو ننے اینو اسکان نن ہیتے بنتنو گڑا۔ ڈسٹرکٹ 5 سال مسنے، پوسکنو ڈسٹرکٹ اس داسہ 5 سال مکمل مسنے تے ایلو ڈسٹرکٹ آتے کہ نن بنگنن، خاران ءِ دافتے کن، ایلو قلات ءِ خضدار کن، دافتے کن ہر حوالہ اٹ بیت المال نا حوالہ ٹورسٹ ءِ ایلو سعودی فنڈ ئنا طرفان ہر وڑ اٹ دافتے غریب آتے سر مسنے۔ نی تینٹ خبرے دئی، ہر وڑ اٹ غریبی زیادہ ءِ۔ داڑکن نوجوان آک مکران، سمندر پار ہنانو، انت ئنا وجہ غان، ہندا غربت نا وجہ غان۔ یقین کیس داسہ ہندنو داڑے غریب ارے، با ملنگ نا ٹائم آ دیر اٹ تینا وخت ءِ گدریفرہ۔ ننا ہرا بالا حکام ءِ، ڈی سی صاحب ءِ، دافتان کس ءِ خبر افک۔ نم بنگرے کہ ہرا وڑ اٹ کہ ارے مخلوق نا پاننگ ئس اور زکوٰۃ خیرات اخس کہ دا بریرہ دا غریب آتے ملپسہ اور دا کہ ارے پین دروازے سے کارہ۔ اوتان دا پاننگ ئس کہ حکومت اور ہرا کہ ذمہ دار آک او کہ ارے ایکشن ہلر اور داتے کہ ارے غریب اسکا سر کیر۔ کیمرہ مین محمد نعیم رکی تون اوار سراج۔